Hai guys, bertemu lagi di channel R9S. Pada hari ini saya akan memasang umpan untuk tupai. Ini dia guys, satu biji kelapa tua. Jadi saya akan pasang di pokok ini. Oke, saksikan. Oke guys, sekarang saya sudah pasang dan ya, inilah keadaan dia guys. Macam ni ya, cara pasang. Saya sekarang berada di atas pokok, pokok mangga. Jadi kita kena tunggu dalam lebih kurang 3 hari macam tu, ataupun sebaik-baiknya 1 minggu. Jadi selepas itu saya akan cek balik sama ada ada tanda kena makan atau tiada. Jadi kalau ada tanda kena makan, barulah saya akan pasang perangkap tupai. Ini dia guys. Jadi sebaik-baiknya kita pasang di atas pokok ya guys, supaya tupai saja yang makan. Sebab kalau di bawah saja kita pasang di dekat dengan tanah, kebanyakannya tikus yang makan. Jadi sebaik-baiknya kita pasang di atas pokok. Itu yang pertama, dan yang kedua adalah yang ni. Ini dia guys. Jadi di sini saya rasa sesuai sekali untuk pasang disebabkan di bawah itu ada kebun sawit. Jadi tupai akan jalan di sini kemudian pergi ke sawit untuk makan buah sawit. Jadi harap-haraplah tupai nampak ini. Oke guys, sekarang saya sudah turun di tanah. Jadi oke, itulah yang saya pasang tadi guys. Saya pasang di sini, ini pokok mangga. Itu yang pertama. Dan yang kedua adalah yang tu. Itu guys. Tuh. Oke guys, selepas 3 hari atau 1 minggu saya akan cek balik dan tunggu saja perkembangan dia guys. Oke guys, sekarang saya balik sudah. Jadi terima kasih karena sudi menonton video ini, dan jangan lupa like, komen, dan subscribe R9 channel agar saya lebih bersemangat lagi untuk membuat video-video yang menarik yang akan datang. Bye bye.